Do is am Himmel en groses Zeiche vorkomm. Woor en Froo, die Froo woor en Kind am woote un hot geschreit weche de Pein fer das Kind se krien. Un am Himmel is noch en annre Zeiche vorkomm. Woor en grose rote Dragon. Demnoh hot er stillgehall vor de Froo, wo das Kind am woote woor, fer das Nenneche se fresse, gleich wie's uff die Welt kämt. Do is es Kind uff die Welt komm, fer die ganze Länner governeere mit en eisne Zepter. Awer das Kind is wechgeholl geb un hon's bis bei de Herrgott un sein Thron genomm. Demnoh hot's Kriech im Himmel geb. Michel un sein Engle hon gekämpft geche de Dragon, wo ooch mit sein Engle gekämpft hot. Awer de Dragon hot verlor, un desweche sin der un sein Engle aus dem Himmel rausgeschmiss. Er is die alt Scharak, wo Deiwel oder Satanas genennt wedd, wo die ganze Leit von de Welt Sinde mache macht. Er is uff die Erd geschmiss, un dem sein Engle ooch mit dem. Do hon ich en stark Stimm vom Himmel geheert, wo soot: Jetz is dem Herrgott sein Rettung komm, sein Reich. Jetz hot de Herrgott sein Keenichskraft gezeicht, weil der, wo unser Brieder oongeb hot, wo Tooch un Nacht vor Gott woor fer se oongewe, is aus dem Himmel rausgeschmiss. Unser Brieder hon ihm abgeschloon dorrich dem Herrgott sein Schof sein Blut un dorrich sein Wetter. Die woore fertich fer sein Lewe se gewe un sterwe. So, de Himmel un all die, wo dort drin lewe, gebt froh! Awer ai die Erd un 's Meer, weil de Deiwel is runnerkomm bis eich, un er is mächtich bees, weil der weess, dass er blos meh en kleen Zeit hot fer was se mache. De Dragon is oorich bees geb mit de Froo un is geche dem sein Nohkommer am kämpfe. Das is, die wo em Herrgott sein Gebote heere un sin trei fer die Wohrheet, wo Jesus oongeb hot.